Kahlate bung 2. Toupan Jerusalem a gawtna, bangchidana Toupan a hehna a Zion tanu meipi a tuam ahia, Israel kilawmna vana kipan lei a a pai kheta a, a heh niin, a khe ngakna a thei gige kei hi. Jakob tenna tengteng Toupan a nawmvalh a, a hehpih kei, a hehna ah Juda tanu kulh hatte a laichim a, lei toh kilual in a koih hi. Gam leh huai a vaihawmte a hihnin ta hi. A heh mahmahna ah Israel ki tengteng a sat tan a, melma ma a kipan a khut taklam a la kik ta. Meikuang kimvel hulbei bangin Jakob a kangmang ta hi. Melma bangin a thalpeu a laia, gal bangin a khut taklam toh a ding a, mit a dinga etnop huaite tengteng a that a. Zion tanu puanin ah meikuang bangin a thangpaihna a sungbua hi. Toupan melma bang a hong hi. Israel a nawmvalh ta, a inpi tengteng a nawmvalh vek a, a kulh muanhuaite a hihse ta. Juda tanu ah sunna leh kahna a pungsak hi. Huan hileh kilawm bangin hi hiam gam takin a biakbuk a la mang a, a kikhopna mun a hihse ta. Toupan kikhawm thupi leh Sabbath Zion a manghilh in a omsak a. A hehna thangpaihna in kumpipa leh siampu a musit hi. Toupan a maitam a paimang a, a mun siangthou a kih a, a inpi kulhbangte melmate khut ah a pe ta hi. Kikhop thupi ni bangin Toupa insunga thawm a nei uhi. Zion tanu kulhbang Toupan suksiat a tum ta, a khau zan a hihse lou dingin a khut a la kei hi. Himahleh leichian leh kulhbang a kapsak a, a kigawp tuak uhi. A kongpite lei a a tum ua, a kalhna chiang hihsia in a kuai tan hi. Dan omlouhna namte lakah a kumpipa leh a lalte a om uh ahi. Toupa a kipan zawlneiten meng a mu kei uhi. Leitung ah a Zion tanu upate a tu ua, a pau kei uh, a luzang ua leivui a khi ua, sa i puan a silh uhi. Jerusalem nungak siangthouten leilam ah a lu uh a kun uhi. Khitui in ka mitte a zuau a, ka lungsim a mangbang hi. Leitung ah ka sin buak khiak in a om, ka mite tanu siatna in khopi kongzingte a naupang tuailaite leh nawi nelaite a sibup ziak un, a nute uh kiangah buh leh bal leh uain koi a om ahia a chi ua. Kongpi kongzingte miliamte bang a a sibup lai un, a nute uh angsung a a kha uh a sunbuak a om lai in, na kiangah bang ka theisak dia, nang toh bang ka teh dia, aw Jerusalem tanu, aw Zion tanu siangthou, ka hon lungmuan theihna dingin bang toh ka hon kikimsak dia? Na siatna lah tuipi bangin a thupi ngal a, kuan nang a hon hihdam thei dia? Nang zawlneite bangmahlou leh haina nang adingin mengmu in a mu ua, na koltanna pi nawn dingin na gitlouhna a mu khe kei uh. Himahleh bangmahlou puakgik leh pimang in a omna ziakte nang hon musak uh. Hon pai khing tengteng in nang khut a hon bet khum ua, Jerusalem tanu a kikou khum ua, a lu uh a sin khum uh. Hiai khopi kilawmna bukim leitung pumpi a nopsakna a chih uh ahi maw? A chi uhi. Nang siatna dingin na melmate tengteng in lianpi in a kam uh a kau a, hiai niin ngakngak uh ahi mahmah ve, i mu khe ta a, i mu ta uh. Toupan a lunggel a hih tangtung ta, nidang lai a a thupiak a hih tangtung ta a, a pai ta, a hehpih kei. Na tung a melma a kipaksak a, na galte ki a tawisang ta hi. Toupa kiangah a lungtang a kikou a, aw Zion tanu kulhbang, sun leh zanin khitui luipi bangin luangsak in. Khawl kipe ken la, na mit khawlsak ken. Thou in, zan in kikou in, zanvente kipatna ahi a, Toupa mai ah tui bangin na lungtang sungkhia in, na ta tuailaite hinna adingin amah lam ah na khutte kiliktou in, kongzingte ah an ngol in a bah gawp uhi. Aw Toupa, en inla ngai in, hichibang a na hihna numeiten a gah uh a ne ding uam, khut a oih a om naupangte, Toupa mun siangthou sungah siampu leh zawlnei thah a om ding uh hia? Kongzingte a leitual ah tuailaite leh putekte a lum ua namsau in, ka nungak siangthoute leh ka tangval a puk uh na hehna niin amaute na that a, na thah a na hehpih kei hi. Kikhawmpi thupi lai bangin mun chih ah a unau na sam a, Toupa heh niin kuamah suakta hiam a om hiam a om kei. Huai ka don tei a ka khoilette ka melma in a ne gai ta hi.